پاکستان نا ثقافت و زبان تا رکھ کن وفاقی حکومت نا پارہ غان قائم کروکا ادارہ لوک ورثہ نا پارہ غان ہر سال آنبار اینخو ہم 16 و 17 فروری آ اسلام آباد ٹی پاکستان نا لمئی آ دوئی تا ادبی میلہ اڈ تننگا۔ انڈس کلچرل فورم پنی ءُ این جی او سے تون اوار لوک ورثہ نا اڈ تروکا ارادے ئی آ دا میلہ ٹی پاکستان نا دوئی تا بارو اٹ جتا جتا ءُ نشست اڈ تننگار، ہراڑے جتا جتا دوئی تا ادیب و محقق آک تینا دوئی تا بارو اٹ مقالہ خوانار۔ مشاعرہ نا نشست ٹی پاکستان نا غٹ بھلا دوئی تا شاعر آک تینا شاعری ءِ پیش کریر۔ موسیقی نا پروگرام ٹی پاکستان نا جتا جتا دوئی تا موسیقار آک تینا دوئی ٹی شئیر خلکر۔ اوڑان بیدس مختلف زبان تا کتاب آتا اسٹال آک ہم لگار۔ دا ادبی میلہ ٹی گڈیکو سال آتانبار اینخو ہم براہوئی دوئی ءِ نظر انداز کننگا۔ اینخو ہم براہوئی دوئی نا پنی آ ادبی ادارہ و پنی آ ادبی شخصیت و شاعر آتے میلہ ٹی دعوت تننگتو۔ اونا جاگہ سرکاری بندغ آتے خواہفنگا و براہوئی زبان نا حوالہ اٹ خانہ پوری کننگا۔ ہر سال آنبار اینخو ہم شاعری نا نشست ٹی اکادمی ادبیات کوئٹہ نا ریجنل ڈائریکٹر جناب افضل مراد ءِ شاعری خواننگ کن خواہفنگا۔ افضل مراد صاحب گڈیکو سال آتیانبار اینخو ہم ذاتی مصروفیت نا خاطران مشاعرہ ٹی ساڑی متو و مشاعرہ ٹی براہوئی دوئی نا ہچو نمائندگی اس متو۔ ہندن مقالہ غاتا نشست آتیٹی ہم ہچو براہوئی ادیبی و تحقیق کروکا شخصیت سے دعوت تننگتو۔ بیرہ خانہ پوری کن اسلام آباد ٹی موجود علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نا بلوچی و براہوئی ڈیپارٹمنٹ تون تعلق تخوکا جناب ضیاء بلوچ ءِ براہوئی زبان نا نمائندگی کننگ کن خواہفنگا۔ لوک ورثہ اینخو ہم براہوئی کتاب آتا اسٹال خلنگ ٹی ہچو تعاون اس کتو۔